Kua fakamooli tuai e taha manakoaga ke lata mo e tau fānau fuata he aoga tokoluga, mo e onoonoaga ke he ha lautolu a tau malolō tino. Ko e aho Falaile kua mole ne hafagi ai e taha fale kiliniki ke he fonua aoga i Paliati. Kua fakalataha atu ai e Ikipule he Faahi Malolō Tino, Ulu Fakatonu foou he Faahi Fakaako Tama, Ulu Fakatonu he Faahi Malolō Tino, pihia foki mo e Tohi Kupu Lahi he Fakatufono. Kua maeke a lautolu ke fakakite manatu ke he mahuiga ke fakaaoga fakamitaki e tau fakaholoaga nei, ne kua leva e miti ki ai, ka kua monuina e atuhau nei. Ko e poko tote nei, ne kua fakamonuina he Pelesiteni he Ekalesia Niue, mo e hafagi ai he Ikipule ko O'Love Jacobsen. Ko e matagahua nei, ne taute he faahi Niue Public Health, mo e fakatupeaga mai he kautaha SPC. Fakatumau agaia e tau faahi gahua malolō tino mo e fakaako tama ke fakatutala ke he tau fakatokaaga, ke he fakaaogaaga, mo e ko hai ka fakagahua ai ke he kiliniki nei, ka e amanaki ke taha e ekekafo mo e taha e nosi ke lagomatai atu ai ke he tau fānau, kaeke kua manako lagomatai, po ke gagao.